Kapu, Kanac, khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 10:1 khou rui 7. Jisu rui kaziap 12 ta kaw patna, simei Bumaengh guay ta nthau ganv khang khatni ravpuat guay khatni swnuh guay tigay khang kaniw khou ngamv tiilou the. Kaziap 12 zanc kiu mi hei e. Reymei khou, Peter twna kawmei Simon, khatni kakaina Andrew, Zebedi na James khatni John, Philip khatni Bartholomew, Thomas khatni dikha kakhamei Matthew, Alphaeus na James khatni Thaddaeus, Canaanmei Simon khatni Jisu ta zwn twmei Judas Iscariot. Mi 12 ti hei Jisu rui ndiulouna kaniw khou mi kumna kadihlou the: Nangniw Zentelmei khou tariu, Samaria tuang kaidai guay khou ni tariu, tiki maan kanmei lauziu Israelmei khou taro. Nangniw tana tingkauh guangcdic na the twna dinc taro. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaziap ganv 12 ta gaychamv dinc pat, dinc tat khang ndiu pat kanmei tuang chamv tei aniw kinglou kan the. Kamei ruina, 12 ta tei kadahlou lana, simei Bumaengh guay ta nthau ganv khang ravpuat simei swnuh naunian kaguay tei hei tigay khang kamei rui ndiu pat kan tuang e. Kumna kamei ruina salou kan e: Nangniw Zentelmei guay khou tariu, Samaria kaidai khou tariu, tiki maan kanmei lauziu Israel guay khou taro, twna dinclou kan e. Heikumna nangniw guay ra dinc nimei hei tingkauh guangcdic na the twna dinc taro, twna Poubauhmei Jisu Khrista rui salou e. Mi tuang ndiuloumei hei Easter hu khou dinclou tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista rui ringcthau dat mak khou kaziap nunc guay ta ndiu patpui tuang latsa aniu guay ruina pa kalui bana tuang e. Easter hu khou Jisu Khrista rui ryanra khaengna theilouna ringcthau dat mak pu hu khou kamei ruina Israelmei guay khou tarey tho ndiulou tuang e. Tiki aniu Bible pamei kan khou hei Easter tang, Poubauhmei Jisu Khrista ringcthau datmei tang hei kandih kun kathui khou gaychamv dinc tat tho, twna Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu khou dinclou dat the. Kummei tei thu, aniu khang hei gaychamv dinclou the. Jews mei khou na dinc tat dat ri tho, tiki kandih kaguay khou dinc tat tho. Aniu baptism Khrista khou laaloumei kaguay hei gaychamv dinc khang kabaih pui tuang e. Aniu taanv khou rui, aniu kheiliak khou rui, aniu latsa khou rui, aniu taanv ruaimei kaguay khou rui, Ravguangc guangcdic nzian kanmei rui padikmei, nchumhmei latzan khou khatni nchunzaenghmei khou padikmei tuang gaychamv tei dinc khang aniu ta kaw pui tuang the. Ravguangc guangcdic na the, samei khou tabui ta cho, Ravguangc guangcdic khou tabui ta cho? Nzianmei rui padikmei, nchunzaenghmei rui padikmei, akhatni khat khat ta kuakloumei, chana puna kakhou, sanrei paran kakhou nzianna lungmei, Ravguangc rui ningmei khou taanvmei, lungmei tei Ravguangc guangcdic the. Tabui cho tiki aniu Poubauhmei ravsuai samei ganv khou tei kalum e: Nang guang kandih guang kandiu, tingkauh khou kumna kandih khou ni nang rui ningmei sw kandiu, twna aniu kalum e. Nang guang kandih guang kandiu, your kingdom come. Nang guang kandih aniu khou, aniu lung khou guang kandiu, lungc bammei bam khou guang kandiu, nzianmei nai kandiu, nchunzaenghmei nai kandiu, nchumhmei latzan phungc guang kandiu, twna aniu kalum bam tuang the. Aniu lungc bammei kaguay khou hei kaziap nunc ganv 12 ta kawmei tei kumna tingmei pum aniu ta kaw e. Phone khou rui kaw bam khou ni nuh e, marup mariang khou kaw bam ni nuh e, catechist khou kaw bam khou ni nuh e, kummei thei father nunc guay khou, sister nunc guay khou rui, oja nunc guay khou rui, nang ta hei lunghlaic khang, kummei thei gaychamv dinc khang kaw pui tuang e. Ravguangc khou nana bam kandiu khang kaw pui tuang e. Tabui cho tiki Poubauhmei Jisu Khrista kangamdaih kanmei Ravguangc ruina aniu khang hei nchamlou dat pui tuang the. Nang ta kaw pui ganv khou hei, nang lung khou Ravguangc rui kaw pui ganv khou hei ping riu. Ravguangc tuang lau pwkhou taanv khang ping riu. Taro, Ravguangc rui kawmei ganv khou hei ping dat ri tho. Tabui cho tiki Poubauhmei Jisu Khrista dui ta zauc tigualoumeipu, tiandum pangu khatni kha kaneina rui mei chingching ta titumeipu, khatni puan zing tanna bammei dui kamuat bammei tei hei tinchung datmeipu, sunu nau nianmei ta tigaylou datmeipu, khatni ravsic gunmei guay ta nthau ganmeipu ruina, ramh kaguay tii kalaylou the. Nzianmei rui tii padiklou the. Heikumhmei tei thu aniu ta kawloumei tuang, tingmei pum kawloumei tuang, Ravguangc guangcdic cham hei dinc tat tho twna kawloumei tuang khou hei aniu guay ni katinna sini tat tii pat ngam puni de. Aniu khou katinna naimei tuang naimei tii pat ti the. Khatni aniu ruina, aniu khou biu makmei Ravguangc khou lui makmei tuang na sina tii pat ti the. Ravguangc ruina aniu tei biumei tiswlou puni. Aniu guay thu biu mak ge Ravguangc khou, lui mak ge. Tiki katuang ramzian tw ruina aniu guay tei tii kalaylou the, tintunlou the, nchumhmei chaeng khou tii tatlou the. Tiki aniu guay aniu lung khou Poubauhmei Jisu Khrista tei hei, Yes, ai nuh the, na salou e thei, kamei rui ramh guay tii kalaylou ngam puni. Ravguangc guangcdic tei aniu khou tiguanglou puni. Ravguangc guangcdic hei laupuk kum tuang e, tiki taanvmei kage nai e. Ravguangc guangcdic hei pha kum tuang e, tiki kha nimei achuan hei kage nai e. Ravguangc guangcdic hei laupuk kum tuang e, tiki naphun rou nimei khatni lau tai nimei kage nai e. Ravguangc guangcdic hei lauziu pang kum tuang e, tiki lauziu gaengmei kage nai e. Nang ai hei tat nimei thow nai the. Nang khou akhou tat nimei nai the. Tiki Poubauhmei Jisu Khrista rui nang ta kaw pei kan khou hei, Nguay, ai how gay bam the, tat puni the, twna aniu guay ruina bauna kam pat khang kage nai e. Nziandiakmei guay thiu, kinglou bammei kaguay khou, Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw diu. Poubauhmei rui kaw pei kan khou bauna tat pat khang katuang suaihiam, pumtan, ningting khatni zauzian tei padikna tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.